Cameraman, maa megyinla ɛkyi. Ah, anwoma yɛ fɛ o. Nea, yɛmaa bɛ akwaaba, yɛba Nzema Today azo. Ɔnle Nzema 247. Ɛdeɛ mɛka ko yɛɛ bɛlɛtie nganeɛ la. Nea ɛleka mɔɔ megyinla, nea sua kɛnlɛma bie mɔɔ gyi me nzi la. So ɛnwu zɔhane sua ne? Menyɛ sure kɛ ɛze zɔhane sua mɔɔ gyi ɛkɛ la. To ɛ rɛle aze. Na saa ɛkpondɛ kɛ ɛnwu zɔhane sua ne a, mebamaa wɔanwu sua aholow ko. Wɔmɔ nea, nea sua ne. Bɛdo bɛ rɛle aze, mɔɔ me cameraman ne ɛlɛfa ye camera ne ava sua ne anwo la, wɔmɔ nea. Meyɛ sure kɛ wɔnwu sua ne wɔwie. Futures Builders Scouts, Futures Builders Scouts, eku ne mɔɔ ɔ menle vi Awiebo, Egya Anaman, mɔɔ yeha alɔfolɛ bie mɔ yebɔ nu na yede eku kɛ ɔfa yeaboa yɛ Nzema Mangyie ba ne la. Futures Builders Scouts, bɛangyakyi Awiebo zo. Eza bɛbuke library fofolɛ. Mɔɔ library ne, it's one of the state of the art library. Debie biala, ngɛlata mgbole mɔɔ ɛkpondɛ wɔazukoa debie biala, ɛba library ɛkɛ a, ɛbanyia ɔ muala. To ɛ rɛle aze. Yɛhɔ na kɔnea library ne anu. Bɛse kɔnea library ne. Nea library mɔɔ Mr Anaman ɛbuke ɛva ɛmaa Awiebo sua ye la. To ɛ rɛle aze. Ɛkɛ le reception. Nea, library ne reception a le ɛkɛ zɛhae. State of the art library mɔɔ melɛka nwolɛ edwɛkɛ la. Ɛkɛ yɛɛ ahenle mɔɔ tɛnla ɛkɛ na ɔ guide la, ye ɛkponle deɛ ne ɛ. Nea books mɔɔ ɛlɛpɛ agua la. Nea books mɔɔ ɛlɛpɛ agua. Mennwu buluku mɔɔ ɛkpondɛ wɔagenga mɔɔ ɛba library ɛkɛ na ɛnrɛnyia ye a. Saa wɔannyia ye a, ɛze kɛ bie a buluku ne bozɔhane bɛbahɛlɛ a. State of the art library. Saa buluku zɔhane wɔannyia ye wɔ ɛkɛ a, anloa kɛ bozɔhane bɛkɛlɛ zɔhane buluku ne a. Ɛkɛ le kɛnlɛma. And it's open to schools, ngakula amuala. Bɛ muala bɛlɛ adenle bɛba bɛbakenga books ne mɔ bie. Na ye kɛnlɛma mɔɔ yɛ me a le kɛ ye partners amuala le alɔfolɛma. Kɛmɔ ye partners amuala le alɔfolɛ la ati, debie biala mɔɔ ɔhyia la, ɔnvɛ na yeanyia ye. Wɔbato ɛ rɛle aze, ɛse kɛ melɛbɔ adalɛ, kɛ alɔfolɛ gua ɛkɛ. So kɛ alɔfolɛ wɔ ɛkɛ zɛhae. Library muala ne is an ICT center wɔ library ne anu. You see this? Nea computers mɔɔ ɛlɛpɛ agua la. So beautiful. Mɔɔ yɛ menle Anaman ɛyɛ la. Every student with a computer. And what, computer mgbole ne mɔ bie a noko. Tɛ dɛba dɛba ne mɔ. Saa ɛba yɛ ɛkɛ zɛhae na ɛlɛkpondɛ deɛ ne, na wɔannwu wɔ buluku nu a, ɛba ɛkɛ a, it is fully connected to the internet. Mɔti ɛnyia ɛbɔ deɛ mɔɔ ɛkpondɛ la ala. Ɛnee saa ɛhe. Ɔmɔ nyia abotane bɛse ɛba ɛkɛ. Na saa ɛnwo ɛlɛsearch bɛse ɛ kunlu ɛlɛtu, ɛkpondɛ ɛleka wɔ bie a, nyia abotane. Ɛse kɛ yɛbanwu ɛnrɛndi wɔ hɔ alia o. Ɛnrɛndi ngɔ alia o. Nyia abotane, nyia abotane. Na kɛ bɛnkunlu wɔ ɛkɛ. Eza ɛkola ɛyɛ ɛ nwo boɛ. Wɔnwu ye. Nea, ɛkola ɛyɛ ɛ nwo boɛ wɔ ɛkɛ zɛhae. Saa bie a ɛ ti ɛlɛkpakye wɔ na ɛkpondɛ wɔarest kyi a, eza yɛlɛ mɔɔ ɛleka wɔ la. You see this? Ɛmɛ ɛkɛ zɛhae na wuwulu maangu wɔ. Ɛ nwo amuala nu o. Nea fan mɔɔ ɛlɛbɔ la. To ɛ rɛle aze. Cameraman, maa megyinla ɛkyi. Ah, anwoma yɛ fɛ o. Nea anwoma mɔɔ ɛlɛbɔ la. Ɔyɛ kɛ ɔmaa duma ne feel so relaxed kɛ ɛbadɛnla na wɔazukoa debie. Books mɔ, to ɛ rɛle aze. Saa ɛkpondɛ historian books, tete tete books a, kɔ gua ɛkɛ. History, yemɔ a wɔ ɛkɛ la. Kɛ eza line zɛhae, history books ngome. Ngakula bɛdabɛ kɛ bɛbazukoa debie. Kɛ bɛgua ɛkɛ. Bɛlɛkenga ngɛlata ngakyile mɔɔ bamaa bɛayɛ mgbanyima kenle bie. Ɛkɛ mɔɔ ɛnea a le, yɛlɛ fantasy books, bɛla, bɛla, bɛla. Fantasy books kɔ gua ɛkɛ. Yemɔ a yezɔ line la. Wɔnwu ye? Menli bie mɔ wɔ ɛkɛ ne a, bɛdabɛ bɛse bɛkulo kɛ bɛkɔ sports. Abedi Pele, Dede Ayew, to ɛ rɛle aze. Kɛ bɛdabɛ ko bɛ deɛ wɔ ɛkɛ. Wɔnwu bɛdabɛ ko bɛ deɛ ne. Nea, one of the best libraries mɔɔ sonla dasanli bazi a, yekata maanle arane ne die o. Sonla dasanli zi, mɔɔ yeva yehyɛ. Yemɔ a le Egya Anaman. Yeka bɛfɛlɛ ye Futures Builder Scout, bɛ eku ne, yɛɛ Egya Anaman le ɔ ti. Na yebɔ ɔ nwo mɔdenle. Akee ba science, abɔdeɛ ne anu nenleanu a. Kɔ ɛkɛ. Yɛlɛ socialist wɔ ɛkɛ, yɛlɛ science wɔ ɛkɛ. Akee yɛlɛ education muala ne, ɔdaye ye deɛ wɔ ɛkɛ zɛhae. Nuhua boni yɛɛ ɛkpondɛ mɔɔ ɛba ɛkɛ ɛnrɛnyia ye a? Sonla nrɛnyia, ɔse psychology, adwenle nu helehele nu, ɔdabɔ ɛkɛ zɛhae. Nea buluku ne, yezɔ fine zɛhae. Bɛka bɛahile wɔ kɛ Futures Builders Scouts, bɛlɛ adwenle kpalɛ bɛmaa Nzema ne, na bɛra Nzema ne boalɛ. Saa ɛde sɔlu ne nwo, ɛ nye ɛnli a, bɛla. Na bɛaleli ɛ nye wɔ ɛkɛ zɛhae. Nea, bɛmaa yɛnlea, kpanyinli mɔɔ ɔdakɔ wɔ ɛkɛ la, ɔdakɔ ye office. Kɛ office wɔ ɛkɛ. Kpanyinli ne, ɔdaye ye office. Yemɔ a le ɛkɛ zɛhae. Mɔɔ bozɔhane bɛlɛsiezie ɛkɛ a. Bozɔhane bɛlɛsiezie ɛkɛ a. Na to ɛ rɛle aze. Saa ɛba na ɛbasukoa debie, bɛse all work and no play, it makes the Jack a dull boy. Saa tɛtɛlɛ. Ɔ bo kile kɛ, saa ɛsukoa debie dedee na saa wɔanni ɛ menle a, ɔmaa yɛ ti bɔ nu, mɔti ngakula mɔ eza bɛlɛ ɛleka mɔɔ bɛdi nwɔhoa. Bɛla, banea, banea. You see this? Nea playground ne. Nea playground ne. Kɛ ngakula mɔ ɛlɛwuwulu seesaw ne, na bɛto bɛkɔ bɛ nwo, bɛba anwuma ye. Ye ka le Futures Builders Scouts asa anu gyima. Adiema Kaku, Nzema Today azo ɛ. Yɛda bɛ ase.